So, Jungs, jetzt zeig ich euch mal, vor was ich heut davonlauf, um mit euch aufm Konzert zu sein. Das nenn ich mal 'n Haufen Arbeit. Raus aus dem Wald und rein ins wilde Leben. Gottes Willen. Ah, Stau. Schön. So, Ankunft, Harry. Alles klar. Da ist schon der erste wieder voll beschäftigt. Oh Mann, ey, voll ein Schalle. Moment, hier wird wieder Podcast gedreht. Das ist grade der Chef von Eissticks. Das sind die besten Stöcke der Welt. Ich muss grade Werbung machen fürs Podcast. Oh, Product Placement, scheiße. Genau, und den hab ich grad am Fernrohr für neue Stöcke und so, neues Material. Und wir haben eine Überraschung, da wird es demnächst ein Merch, nämlich vielleicht schöne oder mit Sicherheit schöne Feinripp-Eissticks geben. Nein! Doch, Vollgas. Kann man die lutschen? Die kammer auch lutschen, wenn du willst. Jetzt so die Tour da rum ist. Die nächste Woche und dann gucke mer mal noch mal und vergleiche mal mit dem, was mer... Ja, ich mach doch, ich mach eine kurze Videodokumentation über den Tag. Ich hab schon ein paar Eindrücke eingefangen schon. Ja. Alex hat schon ein bisschen was erzählt. Ganz kurz, ich hab net viel Zeit. Nur kurz, wie ist dein Eindruck? Ich freue mich. Es ist heiß. Der Kopf ist gedopt. Ja. Der Hals ist geölt, aber geölt innen drin. Also es kann losgehen. Okay. Eigentlich hat's gheeße 11 Uhr und bis der Harry, der Hund, Gassi geführt hat, ist jetzt schon wieder halb 12. Ja, mache mer Schnick, Schnack, Schnuck, wer vorne sitze darf, oder? Der Monty sitzt vorne, das ist der Dickste. Der Fettste darf nach vorne. Ach du Scheiße, jetzt noch Zeug einladen. Ach so, warte mal, was so? Warte mal, warte mal. Nee, net Mate. Ach so. Ich muss trinken noch. Ja. Mann, ist halt schon schnell. Ich wollt der Raum ausfüllen, die Platte. Glaub ich, ja. Ich weiß, du bist schon gewohnt, langsam zu fahren, aber jetzt spring mal über deinen Schatten, gib Gas. Ja. Ah! Okay, Mölschbach. Also nach gefühlte 10 Minute war mer schon da. Also ich habe eher, Horrorfilme fangen so an, gell? Es geht tief in den Wald rein. Hier sehen Sie das Zelt. Bisschen klein, aber das sind 500 Leute. 500 Leute, nein. Okay. Ja. Machen wir kurz die Führung, komm. Ja, okay, also hier, ne? Tisch. So schön, Lampe. Schöne Lampe, ja. Oh, wo geht's hin? Guckst du? Ah, okay. Ist doch schön, oder? Ja, das sind die schon am Feiern. Das ist irgendwie ein bisschen der Wildsau irgendwie dabei gewesen. Da war, ja, stimmt. Da noch Würmer gesucht oder so. Also. Okay, Bühnen, alles klar. Aufbau. Wann kommen eigentlich die Leute, die alles aufbauen? Gute Frage. Scheiße. Bleibt das wieder an uns hängen? Alex, irgendwas machen wir verkehrt, Mann. Früher habe ich in, ach nix, egal. Perfekt geile Band. So, okay. Auto wieder voll. Irgendwie ist Déjà-vu, hab ich grad. Das ist so ein Murmeltiertag heut, glaub ich, ne? Ja. Irgendwie immer, wenn ich zu mir komm, sitz ich mit euch eingesperrt im Auto und schwitz mir hier einer ab und, ja, und der Harry gibt Stoff. Wir fahren so schnell, ich kann nicht einmal Pokémon Go einschauen. Ja, die fliegen. Und ich bin enttäuscht. Ich auch, ich sag der warum. Ja. Weil mit Proberaum-Equipment will ich nichts zu tun haben. Guck dir das an. Was hier steht, ne? Huch. Also besonders schlimm finde ich, dass mir immer in so kleine Löcher spielen, ne? Ja, schlimm, gell? Viel zu kleine Bühnen. Werden immer kleiner, die Lokalitäten. Bist du zufrieden? Das sieht sogar von hinten gut aus. Wir sind im Zeitplan für unser Monsterwochenende. Natürlich, natürlich. Ich hab grad geguckt, wir gewinnen des Ding, jo, hab ich jetzt gehört. Ja. Also der Harry hat dem Ende von der Schiri ein bisschen was zugesteckt. Ja, ich hab's gesehen, 10 Euro waren das. Ja, also gewinne werde mer, auf jeden Fall. Ja, aber wir sind im Zeitplan. Wir sind im Zeitplan. Wir gucken, dass wir 21 Uhr auf der Bühne stehen in Mölschbach. Das schaffen wir schon. Habt ihr gesehen, was wir alle spielen? Die geben uns vor. Das ist, glaub mer's, das ist, BASF ist so eine geheime Sekte. Die geben uns vor, was wir spielen müssen. Ah, okay. So viel ist mir aufgefalle. Jetzt ist jo der Harry, ist jo heut daheim, der kann jo die Füß auf der Tisch legen. Aber jetzt guck mer, was er spielt, was er extra rausgeholt hat heit. Weißt, normalerweise auf der Bühne bei uns, letzte paar Auftritte, holt er nur der alte Schrott. Jetzt holt er die goldene Gitarre raus. Die is rot, aber is okay. Die ganz Feinripp-Band hockt dahin, wo's Fresse gibt. Wenn mer schnell genug essen, kriegen die anderen nichts mehr ab. Ich weiß nicht, was es ist, aber es schmeckt. Wer schreibt bei euch die Songs? Die Songs schreibt in erster Linie ich, beziehungsweise Bernd, der Sänger. Okay, Männers, ein bissel 's Problem ist jetzt, ich hab natürlich net gefilmt während dem Spiele. Ganz kurze Zusammenfassung, was ist passiert? Schalalala. Schalalala. Zweimal Erster! Party on, man! Party on, God! Man muss ja dazu sagen, zweemol Erschter, was bedeutet das? Publikumsjoker? Jawohl! Und Jury! Ja! Und Wir haben tatsächlich die Jury von der Popakademie überzeugt. Überzeugt. Also sowas hätte ich, also, nicht gestaltet. Wir haben mal nicht irgendwie Fehlbesetzung in der Popakademie. So geile Bands, richtige Musiker, ne? Und mer? Naja. Aber ich sag der was, ich hab mich damals auch gemeldet in der Popakademie, bis ich überhaupt kapiert hab, was das ist. Popakademie, ich dachte, das wär was anderes. So. Wahnsinn, also ich bin sowas von stolz, was da heut Owend abgeloffe ist. Ne? Mer haben zweimal gewonne, Publikumssieger und vor der Jury der Sieger. Ey, das hätte ich mir echt niemals träumen lassen. Und jetzt? Jetzt gehen wir noch den Laden grad machen da. Total. Das ist Wahnsinn. Hallo, jetzt haben wir natürlich wieder nichts gefilmt von dem Auftritt jetzt in Mölschbach, aber wie war's denn kurz, ganz kurz hier für die Zuschauer? Nur gaskrank. Ey, gaskrank? Ey, Mölschbach. Mölschbach. Besucht Mölschbach. Das ist so geil. Die sind verrückt. Die sind wirklich verrückt. So drehen die ab. Also ich habe gehört, böse Zungen sagen, nächstes Johr widder. Ne? Ja. Roger, ja. Ah, jo, klar. Ja, also wir müssen wohl irgendwas Gutes gemacht haben, du. Phil hat voll Standgas, ey. Total, ey. So, Männer, und jetzt, was steht uns heute Abend noch bevor? Nix. Heimfahre. Wir fahren ins Heim. Ich warte mir. Philipp pennt beim Mario. Yeah. Ehrlich? Alla. Geil. Mario, neue Bett. Ja. Rock'n'Roll. Mein Enk ist in der Kiste. That's fucking Rock'n'Roll, you know. Oh Gott. Ich, ja, jetzt mit dann noch heim. Alla, macht's gut. Wart, stopp, stopp. Ah? Ludwigshafen. Nummer 1 in Nummer 1 in Lu. Zweemol. Fuck. Gute Nacht. Oh, Feinripp. www.palzrock.de.